Yo madak, ata lonton lodok caun landuk tana Manggarai. Ho kali tite ocok sondong, rangka lama kami wonah ngka lempang. Ho gite ga lonto torok, loce neki. Kudut nakal sara agu kapul gauk one mbaru. Kudu one lejong beo lambu mbaru dite madak. Ata lonton bongkok caun landuk tana Manggarai go. Latan ba weang gerak wancing garing. Latan troeng lai, kudut tenung le becur, kaeng le nani kut bolek loke baca tara, temek wa mbau deta. One mai ulu pukul, wai padir, nai ca anggit tuka ca leleng kami mendimat, ata lonton golo kaeng beo, lonto sondong kaeng mbaru. Kudu kapu laing gauk tite, naka laing sara one manuk bako. Kudu lako kene teng malok tite, kakor keta nego lalong bako keta ngandot. Ngo ne teng golot, ngolong keta nego wonton. Neka manga merik weki, neka manga koe mose. Cewen keta reme lamba gu lejong one beo tenggo. Ho manuk kapu ite, la nai ca anggit tuka ca leleng kami wan koe, etan tua, pang olo ngaung musi. Kepok ite, ho manuk kapu. Om Maksi, mungkin olon kole ite bawa tata cara apa hio curu, naka, kapu tuang ema pemerintah. Gitu. One me ma ata mai lejong lambu beo ite. Yo. Yo. Pung ne ite. Eme manga poli ga de panten ga ema pemerintah kudut lejong beo, lambu mbaru ite. Iya. Lut natas ocok sondong. One mai itu ni tone paang curu. Iya. One a rawanda curu itu tega. Jadi ya tela rincain keta one curu ho. Poli tabe lena pemaka. Poli pemaka ite ga, kole one agu weki ata ya lonto torok, pese neki. Ya. Neka rabo, ngucu pemaka itu. Apa pemaka? Jadi ya pemaka itu sama ni ho apa tete? Panitia. Tuh, sama lo hitu a wangkan kuduta. Oh, one mai pemaka. Curu lai. Oh, pemaka. Pemaka. Nenggitu. Poli pemaka ga, rawang ga agu weki hai hese. Yo. Rame peli ho'on. Rewo peli ho'on. Nenggitu. Wale de lise ta hae ga. Rame. Rewo. Poli rewo itu ga, wa na tombo na one mai sampa raja belan ga. Oh. Poli sampa raja bela, lena holes gite. Nggerolo ranga da adak taung ga len tombon ga curu. Jadi one mai ya reweng latan ta curu nite ga, yo, ai cama ne kuatan aup taung du kapu sola kebo. Yo. Sedang eme latan letok ni kita curun ga. Jadi, yo madak, ata mai latan a lejong beo lambu mbaru. Yo. Kudu tocok ni sondong kaeng golo. Rangka lama kami mendi ana, ulu pukul mai curu, te naka cepa. Ai rantang manga tite ngasang madak. Ngadak kakar tana loleng salang, ata pande radak ngasang. Ho kami mendi ana te caka. Amanga ngongo golo ata porong, ata pande ponghong agu poe hoeng, ata pande koe mose. Ho kami ro ente doe. Woko ho kali tite, naka lami cepa. Ai rantang cudang wae doke ke mata di tengger nea natas te. Nenggitu latan tocok sondong. Ami karong salang kamping ite ngasang madak. One mai lut ngasan tua curu. Kudu ite neka ma balel mael. Neka manga tendel tel. Kudu ite nggelong agu nggelok tat kali. Mese di bekek, penong cenggong, bolek loke baca tara, temek wa mbau deta. Yo, madak ata lonton lodok caun landuk one tana Manggarai. Kepok ite, ho tuak curu. Nitu main kite ga, tiba ya le madak. Yo, ma. Itu dihan, Pak Dedi. Iyo. Woko ulu pukul keta kali tite ga wai padir naka laing, naka cepaang ma. Dadang kudut karong salang. Ami ngasang adak, ata mai latan a lejong beo, lambu mbaru, ocok sondong. Mese keta bekek gami ma, penong keta cenggong. Ai naka laing sara lite, kapu laing gauk. Ndeng lobo bekek kami, eko lobo toni, kapu lobo pa'a. Ma toe cial agu cela. Woko tuak nite ma, ho cewa nami, ema pemerintah. Itu nitu mai nite ga karong. Iya. Bolo ga weki. Poli ya neki can weki ata ya ngo curu ite ga renggas kole. Jadi renggas. Poli renggas sampa raja bela itu te ga walen kole. Lako ga lena ronda ga. Ronda. Ronda ya tiba ya adak o. Sampe agu ne ya one mbaru. Mbaru. Nio. Cai gone mbaru lite ga, lonto wa tam. Ne mai lonto wa, poli lonto wa, nitu ga piding kole ris tu. Jadi ya, nitu main ris ga, yo madak. Ata lonton lodok caun landuk tana Manggarai. Ho kali tite ocok sondong, rangka lama kami wonah ngka lempang. Ho gite ga lonto torok, loce neki. Kudut nakal sara agu kapul gauk one mbaru. Kudu one lejong beo lambu mbaru dite madak. Ata lonton bongkok caun landuk tana Manggarai go. Latan ba weang gerak wancing garing. Latan troeng laing, kudut tenung le becur, kaeng le nani kut bolek loke baca tara, temek wa mbau deta. One mai ulu pukul, wai padir, nai ca anggit tuka ca leleng kami mendimat, ata lonton golo kaeng beo, lonto sondong kaeng mbaru. Kudu kapu laing gauk tite, naka laing sara one manuk bako. Kudu lako kene teng malok tite, kakor keta nego lalong bako keta ngandot. Ngo ne teng golot, ngolong keta nego wonton. Neka manga merik weki, neka manga koe mose. Cewen keta reme lambu agu lejong one beo Ruteng ho'o. Ho'o manuk kapu ite. Le nai ca anggit tuka ca leleng kami wan koe etan tu'a pa'ang olo ngaung musi. Kepok ite. Ho'o manuk kapu. Ih, luar biasa. Nah, gitu. Berarti itu, iya, itu. Iya. Terus lite, co'o kira-kira walen? Yo, ite ema roeng laing one beo Ruteng. Ema, nggo tendeng keta tuka mese gami. Nggo joreng tuka koe, woko ulu pukul dite, woko wa'i padir, woko nai ca anggit, tuka ca leleng. Tiba gaku ngasang ema, mandak. Ata ba wintuk, wintas tae, one tana Manggarai. Ata pantil imbi laing, lite ema roeng laing, lonto one golo ka'eng ne beo. One mai daku ema. Mai latang ba nggalas agu nera one roeng laing. One nia-nian kat wintuk de ema pemerintah latang te roeng. One gula ko leso ho'o laku ba latang kudut nawa neteng nawa, weri neteng weki. Kudut nggalas nawa ngalis nai, kudut par neho ntala paka, gerak neho ntala gewang, mbomber neho leso, penong neho wulang. Sangged roeng, one golo Ruteng ho'o. One mai hitu ema, lut agu lorong le naka le pa'ang dite boka pukul cembar. Ole rantang manga babang agu bentang lise wura agu ceki ata poli tadu le watu tatap le tana. Etan lando ngaso, wan turung cucu. Nenggitu ise ata pa'u-pa'u lo da welu. Ho'o kin reweng daku, telu un, mata do, nenggitu latang cepa, rantang manga babang agu bentang. Hitu walen bola daku ite. One mai hitun, walen none, mai le roeng laing ite ga. Yo, ema Bupati. Woko hitu reweng dite, ite. Reweng lami ema, latang te kamping ise wura agu ceki. Denge le meu wura agu ceki. Etas lando ngaso wan turung cucu, nenggitu kole meu ngasang ende agu ema, meu ende tu'a ema tu'a, ata poli tadu le watu tatap le tana. One lambu agu lejong de mandak. Bupatin Manggarai. Mai ba nggalas nawa agu ngalis nai. Rantang dumpu rucuk agu tiba ringang. Rantang tungga hang gula dekong hang leso. Rantang runa bulus rena lece wa roeng laing, one beo Ruteng. Hitu lambu agu lejong diha. One lambu agu lejong diha, neka keta manga babang, neka manga bentang, neka curu buru, neka ligot siong. Porong hia kali. Mese bekek, penong cengong, bolek loke baca tara, temek wa mbau eta. Ho'o cepa, ho'o lu'u. Gitu. Itu. Wale. Iya. Wale curu, wale one main ke. Luar biasa. Abis, apa, rapi tuh di teras. Gitu. Iya. Asa ini. Iyo. Go'et-go'et itu yang seni. Iyo. Maksudnya dia punya apa? Iyo, iyo. Du hitu, caru ko apa ngasang ta? Iyo. Caru, eh? Iyo. Caru, apa ngasang ta? Jadi, ya, saru tau. Saru tau, saru tau. Iyo, saru. Sehingga enak terus, Pak, seni ya, pas ngerayu. Duri, iyo. Ai manga ce'e dite ka, ata mangan apa? Itu ya kali. Kapu-kapu, curu, nah, maksudnya, gitu. Jadi, ya, memang gitu, Pak, ya. Toe masalah nih, orang gitu. Jadi, ya, bo manga mungkin. Laing budaya ga, agu bajol beda ba curup dite ga masing-masing daerah. Sehingga jadinya nggo te manga. Iya.